Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмгт түрүн автомобильн газ хурадг компрессорн станц эдлврт орв. Объект байрин кемд эдлврт орҗах керг-үүлдврт региона толһач Бату Хасиков болн «Газпром газомоторн түлән» өмн үзгин филиалын директор Александр Беляев орлцхав. Иим объект секгдсн йовдл мана һазрт йиртмҗ әрвлҗ, аца зөөлһнә керг делгрүлһнә түрүн ишкдл болҗана. Метан йиртмҗд бәәдг газ, эдлхд болн йиртмҗд әәмшг күргдг уга түлән болҗана. Энүг олзлхла, аһарт тусҗах му тоот баһрҗ, аһар бүтлһнә бәәдл баһрулна. Элстин дорд үзгт тосхгдсн станц газомоторн түләһәр гүүдг көлгн олзлх. Өдр сөөһин эргцд энд 500 һар автокөлгн түлә авч чадҗана. Элстин вокзалур «Диилвр» нерәдлһтә поезд Әәдрхн — Кизляр төмр хаалһин орлцачнрта ирв. Перронд байрин кемд локомотивиг Хальмгин Толһач Бату Хасиков, хаалһин тосхачнр болн эднә элгн-садн тосцхав. 1941-гч җилин һаха сарин 15-ла төмр хаалһ эклҗ тосх шиидвр авгдсиг темдглх кергтә. Эн тосхлтд Хальмгин, Дагестана, Ставропольск крайин, Әәдрхнә областин бәәрн әмтн орлцсмн. Тер цагт, икәр тәвхлә, өдр сөөһин эргцд 450–500 вагонмуд эс гиҗ 10 поездмуд йовдг бәәсмн. Эн төмр хаалһин тосхлт Алдр Диилврин өдриг нег ишкдлд өөрдүлсн керг болҗана. «Точка роста» Хальмгин селәнә школмудт ирв. Сурһулин шин җил мана таңһчд эклсн цагас авн 35 естественн номин болн технологическ янзта цутхлңгуд секгдв. Түрүн болҗ таңһчин селәдәр бичкдүд инновационн технологиг федеральн «Эн цагин школ», келн-улсин «Эрдм-сурһуль» төсвсәр дасч чадҗана. Сурһульчнр технолог, информатик, ОБЖ номиг, шин оборудовань олзлҗ, инновационн технолог болн роботехник дасч чадҗана. Кичәлмүдин хөөн көвүд-күүкд цифровой, естественн номин, техническ болн гуманитарн медрл авч чадхмн. Дәкәд болхла сурһульчнр командд көдлдг эв-арһс дасч, региона болн федеральн марһаст, форумст орлцҗ чадҗана. «Точка роста» цутхлңгудын өвәрцнь иим сурһулин эв-арһс селәнә школмудар секгдҗ, ямаран һазрт эс бәәв чигн бичкдүдт әдл арһ өгчәнә. Мана көвүд-күүкд бийнь билг олҗ, делгрүлҗ, школын зурад ордг уга кесг тоотыг медҗ чадх гиҗ Хальмгин Толһач Бату Хасиков темдглв. Ода региона эрүл-менд харлһна министерствас ирсн зәңгин тускар. Давсн хонгин эргцд коронавирусар таңһчд 57 күн гемнв, 208 күн эдгв. Инфекционн больницд 32 күн орв, нег күн күндәр гемнҗәнә. Коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. Таңһчин барт нерәдгдсн «Хальмгин журналистик Әрәсән өмн үзгин барин системд 19-гч — 21-гч зун җилмүдт» нерәдлһтә монографь барас һарв гиҗ брифингин йовудт РИА Калмыкияд барин цутхлңд зәңглгдв. Городовиковин нертә Хальмг ик сурһулин хальмг филологин болн дорд үзгин шинҗллтин институтин директор Мингиян Лиджиевин темдглсәр, таңһчд журналистик сурһулин болн номин үүлдвр болҗ делгрҗәнә. Региона ик сурһулин багшнр, хальмг литературин болн журналистикин кафедрин һардач Раиса Дякиевта журналистикиг таңһчд болн таңһчин һатц шинҗлҗ ик көдлмш күцәв. Эн монографь мана региона биш, Әрәсән өмн үзгин журналистикин төрмүдт нерәдгдҗәнә. Номин дегтр нәәмн бөлгәс тогтна. Бөлг болһн Әрәсән өмн үзгт журналистик тогтлһна төрт нерәдгдҗәнә. Хальмгин журналистик бүрдәд дала цаг эс давв чигн, монографьд 19-гч зун җил бас орна. Юңгад гихлә Иҗлин дорд көвәһүр болн Ар Кавказин һазрур ирсн хальмгуд оньдин Әрәсән номтнрин оньг авлҗ йовсмн гиҗ Дякиева келв. Һаха сарин 17-ла пациентин әәмшг уга өдр темдглгдҗәнә. Эн өдриг угтҗ региона Калмыкияд «Эмиг әәмшг уга олзллһн» нерәдлһтә брифинг давв. Таңһчин зәңгллһнә эв-арһсин журналистнрла давсн хәрлцәнд Хальмг Таңһчин эрүл-менд харлһна министерствин бөдүн улст эмчин дөң күргдг болн эмәр тетклһ бүрдәдг әңгин ахлач Кермен Есинова, региона аптекин заллтын фармацевтикин әңгин ахлач Нина Манджиева, цаг зуур Росздравнадзорин һардачин цол дааҗах Галина Никитенко дәкәд нег эмчин бичүлсн эмиг чик кевәр олзллһна тускар келв. Мана таңһчин улст Никитенко эмиг эврән биш, эмчәр бичүлҗ олзлхиг дәкәд нег темдглв. Дәкәд болхла интернетин сетьд хулдҗах эмәр икәр соньмсдг бәәдлин тускар бас келв. Эдн дунд олзлх зөв авад уга эм бәәнә. Аптекин заллтын болн таңһчин эрүл-менд харлһна министерств региониг кергтә эмәр теткгдв гиҗ келцхәв. Школмудт кино кичәлмүд давхмн. «Единая Россия» парть сурһульд шин даслһна янз орулх седвәр өгв. Эн өдгә цагин бичкдүдиг соньмсулҗ, дорас өсч йовх баһчудт сурһмҗ өгх күцл хаһлх зөвтә. Сурһульчнрт эн цагин сурһмҗин зурасла ирлцсн оньг тусхагдхмн. Эн төрскнч болн иргнә седкл-уха үүдәҗәх ахр фильмс болҗана. Орн-нутгин кесг регионмудар иим кичәлмүд давҗана. Хальмг Таңһч бас эн төсвд орлцҗана гиҗ эрдм-сурһулин болн номин министр Булһн Ангирова зәңглв. Багшнрла давсн харһлтд министр 12 сурһулин учрежденьст эднә зураһар кесн сүлд бәрүлҗ өгв. Давсн җил эн марһанд орлцх 77 эрлһс орсн билә гиҗ темдглх кергтә. Ут тоодан 99 ахр фильмс тогтагдхмн. Эн то 1-гчәс авн 11-гч класс күртл сурдг сармудын тоола ирлцҗәнә. Энүнә һурвна әңгнь цокҗ үзүлхдән белн фильмс болҗана. Дәкәд болхла цуг регионмудар төсв эклхиг «Киноэкологь» акц угтхмн. Сурһульчнр макулатур хураҗ, энүнә мөңгиг кино кичәлин дарани бөлг белдхд йовулхмн. Тиигәд сурһульчнр фильмин продюсермүдин негнь болхмн гиҗ темдглгдв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Би көдлмшән төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.